Kitabu cha Jeremia, mbango wa 11. At'u manabanda kilagane. Riri ndo neno ra Bwana riromudzirira Jeremia kuamba, sirikiza makalao Jerusalemu. Ambire Bwana Mulungu wa Israeli anaamba vivi, naalaniwe ye mut'u ariye k'andagira go mapatano ga kilagane kiki. Mapatano rigo alagiza akare enu, nirihoamboza Misiri, kula kahi za mateso makali. Nere naambira nisirikizani mimi na muhende kila kit'u mulagizacho. Mukihenda vizho mundakala at'u angu nami nindakala Mulungu wenu. Ili nitimize ko kuapa nirikoapira akare enu, nirihoapa ndaapa ntsi ithuzayo maziya na uchi wa nyuchi. Ntsi ambayo ni yenu hatha vivi. Ndo nirihodzigidzya nikiamba, navikale vizho Bwana. Kidza ye Bwana akinamba, gatangaze maneno ga gosi kahi za midzi ya Juda na kahi za ngira bomu za Jerusalemu. Amba, sirikizani maneno ga kilagane kiki, na mugahende, kwani nakanya akare enu zhomu. Hangu nirihoamboza Misiri hatha vivi naambira, nisikizani mimi, ela k'amanijalire hedu kunisikiza. Kila mut'u akihenda here moyo ng'omu na mutsiriri urizhomulagiza. Kwa ut'u uwo, nikiagwiza lana zosi za maneno gosi rigokala nidzaalagiza, ela k'amagathuwire bule. Gonya Bwana akinamba, at'u a Juda na o maishio Jerusalemu mana njama ya kuniasi. Madzauyira kuhenda dambi rizokala zikihendwa ni akare ao, mariokahala kunisirikiza. Madzaithuwa milungu mingine na kuihumikira. At'u a nyumba ya Israeli na nyumba ya Juda madzakibanda cho kilagane richoika na akare ao. Kwa ut'u uwo, Bwana anaamba vivi, lola, nindahenda ut'u ui mario k'amadima kuuchimbira, hatha makaniririra, kidza sindaasirikiza bule. Be at'u makalao Juda na Jerusalemu mandakwenda makairirire yo milungu maifukizirayo uvumba, ela mandihopatwa ni shida, iyo k'andailola bule. Kwani milungu yenu ni minji here midzi yenu, h'enwi at'u a Juda. Kidza vijeje zhenu zha sadaka muzizhovijenga mufukizire uvumba Baali, mulungu wenu wa aebu, ni vinji here ngira za Jerusalemu. Kwa ut'u uwo, at'u ao siavoyere, hedu kuniririra, hedu kunilalamira kwa ut'u wao. Kwani mandihokala na shida na manihe sindaasirikiza bule. Kala muchangu nimuhendzaye adzahenda uzindzi, ana hachi yani kukala nyumbani mwangu? Vidze kupiga hati na kwamboza sadaka za nyama kundausira mafa? Kidza bada ya kuhenda vizho, munashangilia. Bwana wakwiha muzeituni mudzo wa makodza mairu na matunda madzo, ela Bwana andakuundya moho kwa luv̱utho lukalo lwa kururuma, na viteizhe vindasha. Bwana wa majeshi ariyekulaya adzakizisha uwe uhendwe mai. Kwa kukala o at'u a nyumba ya Israeli na nyumba ya Juda madzihenda uthiriri na kumutsukiza Bwana kwa kumufukizira uvumba Baali. Bwana wanigunulira go maut'u mai marigokala makigahenda, nami nikigamanya. Ela mut'u mimi nakala mp'ore here mwana ng'ondzi ahirikwaye kichinjoni. Simanyire were mananipangira njama na kuamba, nafuwalage wo muhi na matundage, nafuutheme, fuuse kahi za ntsi ya mario moyo, ili dzinare risikumbukirwe kaheri. Ela h'ewe Bwana umumalaye kwa hachi, uwe ujezaye moyo na akili ya mut'u, navoya nione unaarihiza kisasi, kwani nidzakushithakira uwe. At'u a Anathothi mamalao kukwalaga manaamba, usamboze unabii kwa dzina ra Bwana. Sozho fukwalage. Ela Bwana wa majeshi anaamba, lola, nindaadhibu, hatha nao mandafwa na mushu, anao a kilume na a kiche mafe na ndzala. Kidza k'ahana mut'u andiyethiya, kwani ndahenda ut'u ui at'u a Anathothi, mwaka wao wa kungizwa lau udzihofika.